Heta ama pi la ta, kei a khei na da vaw ta kei, heta ama pi la pho thon na ta, a pachâ ta kha, a vaw rei va cha ta, na vaw pachâ thai ma vaw ta kha, a rei khei va cha. Am thei la, pi nei kha, bie vaw rei nei kha ta, bie vaw rei nei ta, a pakha na le ta, mi aw hai, ma do. A panei na le ta, nu, a paring na sina, mui sewa, ma do sa. Cha cha cha, phei phei li va, ma do kala va cha. Cha va kha kha kha, a vaw rei ta va cha. Ta ta kha ve, a palôh le ta, aw chai te cha mo la. Chau pho, ama sei na le ta, phei mia paro chai va hi. Ama sei na zo mia paro chai va. Cha tong ta, chau pho, thau se a pi va hi. Kha ma cha te he, palôh le ta chi cha va cha. Cha ma ta rai kha ma cha, ama cha ho ta, rai kha ma cha khe cha. Kha ho hi ma thau se na pi chai. Kha ho hi ma phei phei li va hi, am kum pi ta a se lai chau. Te va hi, phei pachâ, kei pachâ te kha, vaw rei khei va cha ta. Ta nei le ta vaw rei chi ho ta, pachâ te ta, a rei o. Kha ve a rei khei chai te cha mo la, a ta nei le ta. A sei, a sei la rei kha no, u lu cha se. He khu tha tla zo cha he. Zo pi zo cha he, a sei mai ko, le nei kai mai ko, si ni zo cha se. Hi le ta, a palôh le ta, aw chai va, am ho chai va. Hi, hi nam he mia paro chai va cha te hi, hi am ho na da. Vaw pala sa khei va cha ta. A ta nei le ta, pham he, a dei va. Rei kha, ama aw khe cha. A ra rei hi te hi, kei na pachâ sa che ma va cha. Kei hi, a vaw rei thau hi ta, na ma pho vi o te hi, pachâ hi va na. Kei a bie rei hi cha kha ma cha hi vi, cha hi la. Kei e pa nge sa na va te kha. Hi ta ama pi la pho thon te hi, a pachâ sa na va te kha. A chia cha pi zo cha hli hre vi, kei a pachâ na te kha na cha se. Hi le ta vaw rei ve ti he ta, na ma ta pho na te khe cha, na le khi khe cha. Na le khe cha na cha ta pho thon te, zai hre va ta, hi he vaw rei va cha. He, na le se se yo te na kha cha le ta, hi bie a vaw rei te le he ta, na cha ta pho na va a vaw cha bie khe cha, i lau chi se ne, te kha vaw rei khei va cha. Cha tong ta rei khei chai cha kha ve cha te cha ma la. Ama pao se u le, ama thei ve u le. Ama mei pho rei cha zo cha se, o na nei zo cha se. A phu pao zo a paro tu ve hi. Kha ma cha te, pan hei khe cha. Phei phei li va. Pham he. A dei ve no. Ama cha khe cha. Hi hi hi. Ama pa le ta aw va. Ama mei pho zo a paro tu va. Pham he cha. Kei mei mia paro tu va pha kha. Ama thei va mia paro tu va zo pha kha. Cha cha cha, vaw rei khei va cha ta. A ta nei le ta, ta chena ta, ya ha cha ta chena sa ta lo, na mei ama ama a ta na kha cha le ta, ta chena example ta lo va cha. Ta chena ta, kei mei Mara CDF no, te hi la. A ta ha le ta, mi aw lai ma do nga la ne cha. Cha tong ta, a pa zi va, am pa lo chu le ta ma phe, a pa zi va cha, phei phei li va, sian ta ai, pham he. Mu i siwa ma du tra ta, fa nei, cha fa nei cham pa cha ra cha. A rei khei chai cha. Pham he ko ka rei khei va cha. Phei mia paro chai va. Va mei, va mei, va mei la, a na ma khi na ma ra. Zau le va mei ma vi la, an ma cha. Phei na nei va na hi chi ro ta cha thai chi ro ta. Pham he na paro tu e, ta sai cha. Pham he dei li o mo la, te sai khe cha chu e. A cha cha kha ve ta pham he la mia paro tu tha. Phei phei li ve la mia paro tu tha. Cha ma cha ta ta nei le ta rei khei chai cha cha. Kei mei ta chena ta, kei mei CDF Mara cha mo la. Kei ma che, kei che pa ta. Chau pho, si an ta, hei phei le a pho ma pho li ma ta ta kei ma che. Kei ma che le ta, ta chena ta. Pham he a pho. Cha tong ta, bing zo ma pho. Le pa ta, pa tu va pa ta. Pa tu va pa ta, pham he cha mo la, a ma lik the. Video ma zai o. A, mham pa thlo na. A ta ha cha cha video an ta, mha thle te te cha lo ma. Ma fa khun nam pan hei ra ba. Cha va cha ta, cha chu le kha ta. Pham he kha, a ma lik the, a ma lik the ve, hi cha pho ve ta, nam pa pai, a ma lik the. A ma lik the tong ta, kha kha kha, lik the li va ta, lei ta, a paru ta ta lei ta, ki a dei rei ba ta ba, pathipalôh rai kei ama cha kei cha, kha kha kha, a phu va la ta, keimo kha ama so ve. A phu va la ta, keimo kha ama so ve. Keimo ta a phu tu pa, pa tu pa ta. Fa ma za pa tu va pa ta. Keimo ma dei rei ta, ma lei kei cha. Cha cha cha, a phu tu la ta. Keimo ma so ve ta pa nei de ve. Cha cha cha, hmei pha li zo cha fa ka cha ve. Cha ton ta. Fa nei na lei ta ri kei cha cha cha. Ma cha no ma cha po, a mei pho zo ho ti ho no zo. Kin che pa ta hmei ama phu ton ta. Hmei va phu i ta. Hmei a va, hmei pha li zo cha ma cha ma, cha ton ta hmei pha li, hmei a phu mai ko che ki ma tu va ton ta. A rau lam am hmei am cha tau va. A rau lam hmei cha tau va khai ta ta. Chatanachata, ama la pachâ pachâ ta, ama pachâ khai tawh ta. A pha kaw ta, ama pasa va khao. Pasa va pata. Chatanachata, a ngâ tlâ ta lei ta. Ama paphusa khao ra cha. Fa ka na lei ta, a fa nei na lei ta. Hmei ma che o. Hmei ma, ki ma che to cha hmei ma che va khai yo da ko no ta hmei ma che vo. A ma che va ti te lei ta ma ta. A ma che va ti ka ta. Hei, ti ta. A cha tlo lai ta. Hei, am hei da thi thu va khai ta. Am kha ta che ki ma tu ra cha ve. A nei cha ta ta. A che ki ma tu va. A khe ma khe li zo ta hmei che ma che ra cha. A di cha di se ta ta tu va ta. Au ta li kei cha. Hmei kha cha tau va. Ama a tu ta ho ta tu va ta. Hmei pa phu sa khu ra cha. Ma cha long ne ta kha. Di kha ma ri pa ra cha. Cha cha cha. A ta ha lei ta. Ama phi khi lai ra von ta. Chau pho, zawpi khei va rai kei ama cha na ka, am pa la sa lo ma ra cha. Ve rai kei ho ta, hei ta. Am cha, a chi sum pi ta bi ama ri ra cha ve. Cha va cha nai ai te ta bi ka ama ri ra ka. Ki cha. Khei chai va cha. Ki khei chai ma na. Cha cha cha. Cha ton ta, cha ha vo ri chi ho ka ta. Fa ma a phu kei cha, li tho vo ta hi cha pha vi ta ta. Pha vie ta ta, pha ta ta. Ore ka simi si ka ta au sa nai ta. Kha le kha, ki mai ma dei re, va ma le ka cha cha cha, a so cha, ma so cha khu shi ne. Ta kha, a fa nei le ta ri khe va cha. A fa thum nei le ta, ri khe cha va cha. Ta che na ta sai a vo ri va ta. Ki mai CDF Mara le ta. CDF Mara thana chô le ta. Fa ma pa kha pa ta. Ta che na ta. Ki mai rai ka cho li le ta. Ta che na ta, ki ma ta kin che, kin che ta, yu yu, chau pho cha sa khong, kha ma cha ma na, kin che. A rai ka, a cha sa sa va, rai ka, a cha sa sa, a cha sa sa va, Mara CDF po ka ta, khi ta ta fa ma, a za nge khi. A za nge khi ti le ta. Ki hla ta a lai ve va chau pho cha ro ro. Kha ka ki hla ta a lai ve chau pho cha ro ka ta. A fa ma, a re, ki hla ta lai ve po rai ka po ka ta. A re, rai ka po ka ta. A fa ma za pho ti ta ki ta le va nga khu na. Kha ve le va nga khu le va. Ki hla ta a lai ve va chau pho cha va ta le nga khu va. Cha ta au pho cha ve. Long long cha ta om pi. King ama che na ki me ne ya le ta ki ama che na cha. Phei pa hau hau cha ta. A na re cha ve. A phu kei cha li tho va cha. Ta che na ta. Sa kha mu zo ma. Bi ha mu zo ma. DS zo ma. GS zo ma. A hau a hau am cha zo ta. Ki me cha wa ma che na cha. DS po zo ta ta che na te. DS po fa ma phu kei cha. Ting, le va, li tho va. Kha ve, na rai kha na pha ta na khe sa. Kha ni ya le ta, a cha te kei cha. Na ma pa va chi. Tho va chi te a sai. Na ma pa tho va chi te a sai. Kha ve ta cha na tong wa na che na ta, hei de te na phi khi. Cha cha cha. Ma zi chi cha va cha. Thana chô liata, ta chhina ta bailo ta pho tha liata a um ta. Thana chô liata kha va ma ta. Pha ma za nge khi nga vi. Ta va, mani ke cha. A ha lu chi a tla ta. Ta chhina ta do tha sa sa do za a, ki me Mara thana chô za pha ti he la. A ma po za ta pha ma za pu ke ta. Li thu va so ra va. A lai a chi zo ta. Ka kam pa pa yu ra cha. Kha ve. Bailo ta, bailo pho tha cha. Za pi khe ta, ma tu va cha, za pi he tle ta, au chi va cha va ta, kha kha kha, a hao ma ta, pho pia phai ra cha ve. Kha kha ma zi ra cha. Cha pa thi pa lo cha. Cha pho dei phe na pa thi pa lo cha. Cha ho cha ta, rai ma she kha cha. Kha le ma ta. Nâ ama hnei lai sala so. A fie tah ta, dei fie tah ta ma o lai kei cha, cha cha cha. Zawpi khei khei va rai ku ama chao. Ta, ki am hong na da cha. A fa thau na le ta, a ri khei cha cha. Ta chei na ta, ki ma ta, rai ka ting ta pi, chei ni pi, chei ni pi na ta, ki ma po, chei ni a pi tum po, ki ma po he ta, fam ha dei na ta, fam ha parim he ta. Ting ta pi kei cha. Cha cha cha, a pho va chao pho, a cha ma ki ma. Te ra cha va na. Cha te ra va na. A cha cha, chau la te ta, a va, ting ta pi no chao pho no za ta. Am ting ta sa za po ne, fam ha parim he te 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 ma pi te ka, ri te ve. A chau la le te ri te ve. Kha ka ka a ro hla le ta, ki ka a rai na pa ba yo. Kha ka ka mai pho va cha. Kha ve, phei pho, phei pho mho dei mho te ting ta pi kha la na. A lai chi pi ho te, i mho te mo tho ne ya cho chu. A lai chi pi ho ta. A ho ma na ta nga vi te chu pa cho pho pa chi pu lo hi te mo tho chu. A cha cha. Ki ma pa kha a ro va hla ta. Zawpi ama ro ra kha pacha ve ra a ho. Cha cha cha, a chau la le ta, ting ta a pi tu no a shai shi no ta, a chao pho a na kha va. Ma a na ra cha ve. Ting ta ma pi tu po na fam ha parim he te te ma pi a. Te la, a chau la ting te ve. Cha cha cha. Ki ta chei na ta ting ta pi kei cha, na ta i ha. A pa pho so va na kha ve, am ha. Fam ha parim he ta ting ta pi cha cha. Cha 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 pho vi. O pho vi, a dei te lo. Te ta a win kha ra ki la cha. Pa pho te ne chi ke a win kha ra va. Zo ne ke ki ke cha a win kha ra va. Cha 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 ki rai. A tu vu te la cha. Cha ton ta, a ri khe ve va cha cha. Ting ta a pi tu va sa te ri ma chao cho mai ko le ta. Kha va ke pa le ta, sa te ri ma chao cho le ta. Ama du tu ne yao ta. Fam ha parim he ta dung ti lung lung. Ama tu li ra va. Fam ha parim he ta, mithi e ma cha ba li ra va. A zi chi cha va cha. Ke mai cha, fam ha parim nei hi zo hi ta ma, mithi e ma cha di kei. Chao pho, e ma pa chi sa thi hi. Zawpi rai ka ma cha te ta. Fam ha parim he ta, mithi ma cha ba. Cha cha pho o cha ve. Mithi cha o cha ve. Uniform shai shai zao ta. Fam ha dei ru zao cha ve. Te ki cha pa cha che ma. Kha ve te cha ma na. Rai ka si mi si ka kha. Ama zi shai ra, ma rai cha. A bu nei te cha. Fam ha dei, ki ma zao fam ha dei khi khi cha. Rai ka cha. Fam ha dei khi khi cha ta che ne te. Cha lia na ta, ei lia ta dei so. Fam ha dei kha na ta thi au cha ve. Ki ta ka ta ta dei ve hi. Au ma dei khan ta thi ve. Ki re. Cha he la, rai ka ama cha na cha kha le ma la, ta cha ma uniform le ta la. Cha uniform le ta rai ka ama cha na vo an ta, mithi ma cha bu le ta, rai ka ama cha na va a la ho ta. Uniform ama chei ta, fam ha ma dei kei cha rai ka cha ta le ta, nam hu ra cha. Uniform na pa hlu kei cha, uniform pa hlu cha ta, fam ha na dei kei cha. Ka ka cha, pie ta na cha ve. Uniform zong respect pi ra cha. Cha cha cha. Cha va cha ta, ta che ne ta vo lo, a dau khu no ta, ta che ne ta vo lo va cha ta. Cha va cha ta, ra shai le ta au no he, ta cha chei ti he la, ra shai le ta. Pali ta zo cha sa rai ku no cha sa. Pali ta ama cha he, pali ta no he, fam ha dei vi te cha, pa cha ka vo ra shai la no zo he. Fam ha ma dei chi, rai ku no zo fam ha ma dei chi. Ra shai la he. Cha he la zi, ama tau, ama che ne cha lung wa, fam ha dei ve. Tau ama che ne cha lung lung, fam ha dei ve. Ei le ta ma dei. Cha cha cha. Cha cha ta tau a che nei a cha ta ba am te ke cha, fam ha fa ka ma dei ve. Dei zong ha ve. A dei ve am cha ke cha, a rai am phu. Ama tai pa, thom tleu pa ve hi. Cha dim hei le cha, cha cha system cha democracy system phi ra cha. Cha cha cha, a pa lo le ta na pa aus che ma wa cha. Cha mai ko mia paro tu mai ko chao pho am phu po zo a paro tu mai ko, am o na nei zo, am mai photo zo. Khi no khi po a paro tu chai va cha, kham ma cha ta fam ha cha. Phei phei li va si phei li va. Cha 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 cha. Mara re ru va. A ho ho cha ta. Cha va ta a vo ri khei chai va a cha va cha. Ki me po he fam ha dei na ta. Veng a tang wa chia chu ta fam ha dei na ta. Ta chi ne ta sakha mu cha. Sakha mu cha na ta. Hi le ta a rai kun po a na ta. Khi chu fa tle va a ma tu. A rai kun po ka fam ha pari. A ku ro le ta ong po ka fam ha pari. Khi chu po ta ma tu. Khi chu po ta tu i ta, khi no khi po ta, sakha mu la, um fi khi o, am ta ti la ta. Sakha mu ki ma po kha, fam ha pari ti hi. Te te te, kha te tu yo. Te te te, kha te ma tu yo. Cha te be. Ta che no tu chu e. A di cha, fam ha a dei li va cha khe cha. Am ei ko le kha ta, ta tu an ta. Hi a rai kong po hi fam ha a pari ma ta ma. Uniform che ta ma fam ha a pari ma. Cha ta ta a ho ve a so. Cha cha cha. Ama mei kha ra cha. Ama tu ra za cha. A cha ki ma po ta fam ha pari ti ka cha ho ma bia che o. Tia tu chi zau ta, ta chi na zau ta, ama zau fam ha pari mo la, ama bia che vi o. Cha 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 pa cha ra cha. Kha ti nei ma ta, fam ha a pari va chau fam ha cha, a dei zau ta a pa. A dei chi zau ta a pa sung la te, pan hei de, um pan hei ra. Ma ra cha. Cha nai ta ki mei ma ra chau pho, le hi ta. Mi online sai ta a dum pi ye, phei phei le ma dum ne ta kha. Um pa cha khai ka la ra cha. Chau pho a na ra cha ve, a ri tu ko, chau pho a na ra cha ve. Ki hla ta lai ve va chau pho chau ta, pham ha pa ri ke cha. A chau la le tai ta. Pham ha pa ri. Uniform se ta pham ha pa ri. Pham ha dei. Mithi chabu mu ta. Pham ha a dei mu ta. Mithi chabu. Khi chau le ta. A khi ya. Chau phone ta tu ya. Chau phone ta a shu ya. Chau phone ma mei ka ba. Tai long mo ta ba. Cha a ma tai ba kha. Na ma cha ta cha. Phe sa na hi cha tai ho vi na te na pa cha ro ta. Kha na tai li ba. Na report na pi li ba kha ta. Phu po a pa ru tu la cha. Cha va cha ta. A ma zau. A phe na vo an ta. Am phu po cha ta. A phe ve na re cha. Na chei la ta a ho. Cha tong ta a dei tung po chau su po chau pho. Ki ma zau hi ta. I ngui kha ra cha sa. A rai na phu ke cha. A phe. Pham ha dei va ta, pham ha dei nan da a thai li va ta. Rai ke cha na ta uniform se ta pham ha dei tla mo tham va ta. Rai ke cha na ta. Mithi che ta pham ha dei tla mo tham va ta. O, ki na pa na ya. Ki ho hi cha tu ra cha vi ya. Te ka, ki ma za i pa cha ra cha. A dei khe khe cha, mithi chabu a va na, uniform a sia va na. Uniform i si chau, mithi chabu chau cha, rai ke cha na ta. A kho le na ta, ei la tlo na ta, ei chau te le ta uniform li ta, pham ha dei khe cha. A hau ma ta, na thi nga ve, na ta thi ve, da na tai thi ve, chau pho ta pia ta na i tau li khe cha, a hau ma da na tai thi ve, ki dei te dei so. Ei le i ze so. Kha ve, a ria thi nei ta a dei ke cha. Pia ta na cha vi, a tu so. A ri ke cha pham ha dei, a phe chi ta khe cha ve, phe ve. A dei li ta au thi, au thi li va chau pho cha ke cha. Au man ho se pi ta vi na, ki dei te dei se. Cha va cha ta. Phei hi, a tang wa hi kha ma a cha. Ta chi na ki ma zau hi, sakha mu cha na ta, a sakha mu cha na hi, hi ti te le ta fai ke cha. Cha cham phei phe ve. Sakha mu cha na to o, rai ke ze pi te ki na hi, a ma hi sakha mu cha hi te na tau i ta. Cha cha cha, ze pi rai ka ma khe in da ho ta, a wo to hi, a pa cha ra cha. Ki ma za organization le ta rai a sung pi patu a ta hai. Ta chi na ta. A ta ha le hi ta ki ma za rai ka cha li ro ta. Hi la le ta, organization le ta rai a sung pi patu, a patu. Cha cha cha. A mai ta ki a khei li ma pi ta na pa tlei cha ma. Ki a o va ta. Lo lo, cha ho cha rai shi pu cha ve. O ki sau tlai li te zo te hi yo ta, na te i te na di chau i te, hi le va o thum va ta. A rai tu ya phe te, ta se he. Dei fe ta ta rai she he, zau pi khei khina ta rai she he ta ka, a au ra ka, a rai cha. Cha cha cha, ma pa cha thun ta. A ta na rai mia pi vo ta rai mia khei vi hi. Ama cha khei chi va ta rai mia pi le ta, zau pi khei khina ta, rai mia pi va cha va ta. O, zau pi khei khina ta ta, rai hi a she ra cha ra ta, ma pa thei ra cha. Sakha mu cha sa, biha mu cha sa, DS a, CS a, a ha, a ha cha ta. Ama khei chai va, ki mon ta. Ama i fo po ta, ana khei khina va i hi, kha ma cha ta ka, ki mai ta ma pa thei ra la cha le cha. Ki mai ta ma pa thei yo. Cha cha cha, i ma pa thei li va cha ke cha. Ama rai hi kha ma cha ta pa thei a pi. Ama khei thi ta la ma o. Cha cha cha. Chau fo she ne le ta o va cha. O ki mi hi, che rai pa tung va ta, dei fe ta ta o. A hma ta ta rai she o. A hau, a hau hma ta. He mei ta rai she a va na ta va pa thi pa lo hi ra cha. Ki ma zau he, le tu ta rai a she va, organize le ta, hi le he rai she na ta. A hau ma, ho ti te cha sa ro ta. Phei vo tu ba ta, phei vi, am bai lo cha cha ta tu, cha ta ri, na na khei thi ri thi chi, am ta to cha. Kha ka ka chau fo pa i hung va cha vi. A pan he li ta a ri va ta cha. Ta cha cha bai lo le ta mei khu to ta bai lo ta, a pa o va, a pa o li va an. Cha va sa ta ki mei hi. Bai lo zau ta, a pa tu va cha ki bai lo na de rai shi ro cha. Cha cha cha, pa thi pa lo le ta, o va cha. Cha va cha ta, rei ka uniform chei ta, fa ma, long long chei li ra va. Ta ki cha khai. A mithi chabu cha o cha ha. Uniform chei ta, fa ma dei li ra va khai. Mithi cha a lai tu ta. Fa ma pa ri ma ta mithi a chi cha. Chi a chi chi. Phe am tu ta mo thi. Fa ma dei khi khi cha, fa uniform le ta fa ma dei an ta, a no no va la la ta fi so. Mai fo ri zo ta, zo ta o lan ta, ku lan ta, hli si le ta, la cha kho la ta, o sa cha kho la ta, pia ta na cha ve. A de cha, rei ka uniform ma shi chau cha. Am cha shi ra cha. Cha cha cha. A fa ka na le, a vo re chi le ka ta, a vo a di, a vo pom ho ke ba cha. Rei ka tao a chiachu mai ko cha. Fa ma de va na ta pathi palo ma hi ra cha. Ama tao ama chiachu nei cha. Cha ho cha ta, a fa ta thu no le ta. Cha na chu ma le, ama sakha le, kha va kha va le a cha ta. Ama cha na chu le ta fa ma a hau ma ta, a nge khi cha vi ta va, a mhni ke cha. Long long pa pai ra cha. A hau ma ta, lu chi a za nge zo ta, pa pai ra va, li thu va ra va. Cha cha cha, ki mei cha ta, fa ma ka, i ma le ra cha ve. Thi thau le ta, thi nei li thu va ta, thi ka pa ru ta, a pa sa. A dei ra va ta, long long cha ta, rai ma she ra cha ve. Cha ho cha ta rai ma she ra cha ve. Thi thau pu ke thi thau ta pa kai va, li thu va. Mia ngethai bi mo, he am pa kha va chang va ta, ngechi ta ta, mia ngethai mo, am pa ke ne, am li thu ne ta, pa ta, am mai khu le ta, am hau te le ta, li thu va, pa kai va. Cha ta na tu li ke cha, cha chau phong po, am ma a vo phu tu po ta, thi thau phu ta, thi nei na li thu ve ta thi ka, am mai dei re ta, ma li tu zo ka, he la le ta, mia ko pu thi va cha. Cha va cha ta, rai ma she va tao ma chiachu cha, dei fe ta ta rai she hi. Cha cha cha. Pia ta na, a lai chai va cha. Am mai um phu po a pa ro chai va cha kha ve cha, ta cha mo la, fa ma. Am mai phone ta, a ma du sa va. Mia pa hu sa tu cha kha ve cha, fa ma. Hei phe li va. I ma pa cha lim pi ta me, am tu tla mo na va kha ve a ma va ma cha, ta cha fa ma. Cha cha cha, hei phei li va sa. No a ta po, u ta no to le ta a du rau ta ta au sa ta. Mia pa hu sa sing lai kha va ma cha ta fa ma. Ama fi ta no no. Ama thla, a thla thi li na ve hi, kha va ma cha ta cha ma la, fa ma. Ama thla zai sung la ve hi, kha rau ta ma cha ta cha fa ma nge the ve. Cha va cha ta cha na chu le ma au zo, kha ra ma au zo ta. Am fi ta no no. Am thla pa lo hre hi. A no ta ta, au lai hi. A no ta ta. Khi sa khei hi. A nei ta, a no ta ta, phu pa fa kha pa du hre hi. Ki mai cha, mia au lai ma du va cha, a fa nei no le te, hei phei li va. Pa ri na si a phu mai ko, ma du hre va cha. Chavâta chata, ama tao ama chiachu cha keimo lai chaipa ta, ama tao nai lei he cha keimo ta ta, bie che na nam hi ke cha, phahmâ parihmâ ta khati na bie che thai ra cha ve. Bie che tu ba cha pho cha ke cha phahmâ parihmâ ta bie che thai va na. Rai ka cha chô ta, mi thi che ba chô ta phahmâ a dei re a rai cha ve. Uniform i su chô ta phahmâ a dei re a rai cha ve. A dei ki ke cha, rai ka to ta i pa hmâ cha nai, a khao le nai. Cha nai cha ta dei na cha an hi. Cha nai cha dei thi ba cha. Cha cha cha. Dei khela, dei khela na ta thi ba o ve. Ki e ta ka ta ta hao ma ta na. Ma le ta ka ta phahmâ dei na ki ta ka ta dei se ro ta. Rai ka chô le ta ao chô cha. Phahmâ dei re cha re cha ve. Cha cha cha, cha hmâ pha cha, kho ti u le ma cha u le ta, am pa si la re cha ta. U thi ve, u thi ve ta, ma pha va cha ke cha, phahmâ ma dei li va cha ke cha. Si mi si ka ta ta ma o ke cha, am no to no zo he, cha nga pa ta, pa pha o ta chi nga ro pa ta. Cha cha hmâ ma to nga o. Ki ma po he ta, phahmâ dei pa an ta, a rai ko na phahmâ a dei hmâ ta, a parihmâ ta, pha, a chi he cha. Ki ma po he, a pa chai va cha. Ki ma ta tho tle re va cha. Cha po a chim po ra ta ki la su ve ba nai. Cha va ta, ama ra, um ta wa ma chia nai ta, von ta, ama rai chi na da va le he ta. Dei fe ta ta ma on chi na re he ta. Pakha, pakha. Am han de ta fi ke he. Ta chi na ta nei chi za chi. Ta chi na ta, ki mai ma ra tha na chô ta he se he. Nei chi za chi. A pô na va ma to, thla cha na va ma to. Cha chô le cha ta, hi thla cha na ma to ve, kha ma a di pe a cha, kha va ma ma tar ke cha, kha ma ma khei na va cha. Thla va sai la cha li va ta, thla va la le ta tla na sai cha li va ta. Ama rai ko no cha pu se tla na u le ta cha sa. Dei fe na ta, ki mai zo ta ma fi ki so ta va, khei ki na ta kha zai le ta, bu na ma he na, ma he ti. Cha ho cha ta, nei chi za chi hmâ ma to na he, kha ma cha. Kha zai le ta thla ma cha na he, kha va ma cha. Dei fe na thla cha re si. Dai ti za ma khei ka la re si. Cha cha cha, pakha pakha, a na le ta, rai ma she ke cha. Am phu po zo tla ro ta, am ki ma, am ki no zo, pho no, pi tu no zo ta, am thla thla ro ta. O na nei la le ta, mia lo ki ria ta, dei fe ta ta rai ma she ke cha. Am phu po zo a no ne. Rai ma she lo no zo, a ma no ro ne. Cha va cha ta, hi ho he, cha ho cha ta ma ao chi na re va cha kha ma bu cha te cha mo. Dei fe na va ne. Cha dei fe na va cha, cha cha kha to ta ma va wo ta cha mo. Ki ma po to he ta, dei fe na ki to he ta fi ki he ta pathi palo ma hi ra ma ra he cha. Ki ma to ta dei fe na fi ki he. Ting ta pi to ta phahmâ a dei re cha ve. Mi thi che ta, phahmâ a dei re cha ve. Uniform che ta, phahmâ a dei re cha ve. A dei ki ke cha, rai ka to ta i pa hmâ cha nai. Nei za kha khao le nei zo kha ta, nei cha dei re ra cha. O cha ho cha, ta wa ma chia chô mai ko le cha, pha hmâ dei li va pha cha. Ki ma po he kha rai ma she ta ve, i ma pan hei she she a ho. I ma pan hei ke cha, pha hmâ pari hmâ ta rai she, a ho mo ta ma ta, rai she nga tla ma pi. A ho ta ma ta. A rai hi kha va ma cha, ta wa chia kha ho rai ma cha, kha ho rai ma pa tu, kha ho dum he le ta me i tu. Ta ve i ma pan hei ke cha, pha hmâ pari hmâ ta, kha bi hmâ ta. Ri the pi. Cha cha cha, bi a ma ri thai na ra von ta, ta ma va tle na thai na ra va cha. A mai pho zam pa chhe thi na ra cha, kha ma zi chi chai te cha mo la. Pha hmâ pari le ta, ta bi ma che va lai von ta, bi ma ri ve he. Cha pho ta. O, him po he cha, si kan he. Him po he cha, a dei a fe. Pha hmâ a dei se ro ta. Respect hi chi, cha pho respect pi chi. A zu, cha pho cha cha he la. A zu ne pho tai ma ta, respect pi chi ma me. Hi te ta, zu pi te miam ho ya ta. Cha cha cha, cha pho, zu pi khi khi na ta, ram chu ko na na cha ya ta kha. Vori khe va cha ta. Ma lo ha nei. Ne ta, le ri lo ta vori pa lo wo. He cha, ki mai ma ra CDF no, ama cha te na cha le ta. A shai la phu po ke, ta che na va, a lu nga li va ta, ki mai chu te le ka cha, ta che na va le va ka a cha. Ama cha te na ka cha ve. Ama cha te na cha re, cha ve. Cha va cha ta, ki mai ze pi, phu po a shai ma ra cha, pho mai ko ta, am pa thai thai na re ka ta, a ri khe va cha. Cha cha cha, hme mia pro chai von ta, cha pho pa thi pa le, a pa kai tu von ta, cha pho pa le, a pa first tu, ya kha, a ho ma cha te kha. I ma pa thai yo, kha hawh rai ma patu, kha hawh tao ma chia tene khata, ma pan he ra cha, u thi ve za chi ra cha ve, a bu le ta chi ra cha ve, recipe ya pi ra kha va, pham ha a parin po cha fo za kha, recipe pi kha va. Cha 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 kha ve cha ta pham ha pari cho cha chi ra na hi kha va. Cha chon ta, phei phua li va to ne khata, a chau la tai chau ta ve. Na ma tai li va cha ke cha, kha ta ta, kha kha ta, ke le, ke le ya ta, phu pa pru tu la cha. Cha cha ta na ma tai te ke cha, wa ni pi na va o ta, cha cha ta, a to khu li na ra kha ta, u thi ve la ta ma che lai ko. Kha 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 phei phua va, pa kha, pa kha, e ma khe khi na va, phei phua va na cha ta kha, kha ti me ma ta mo li ra kha ta na ki cha khai che va cha ye. Cha va cha ta, tao wa ma che che na va ta ma rai mi che te hi cha. Kha rai ma she, kha rai ma to ra cha, kha ding phei le te mi i ding she. Rai ke cha na ta, kha ding phei le te i ding. O, cha ho ding mai le cha ding na ta, cha ho le pia ta na vo tlau ta mo la, ki hi bia ri tu ra cha ta, ki hi cha. Zuni fo che ta re, zuni fo che ta pham ha dai li ra cha. Zuni fo che ta, tin ta, zuni fo che ta, pham ha dai ri le cha ta, tin ta pi chau nei zo le hi ta, pham ha dai li re na cha e, ta pa thi pa lo te kha. Za pi ta ma pan hai ro kha, khe cha ba cha. Ki ma zo cha mo nei la, ki me he, cho za rai she ron ta, pham ha pa ri mo ta, rai she nga ve. Pham ha pa ri mo ta, mo to mo nga ve. Cha cha kim cha ta si ke he ta cha. Cha cha a to ke cha, accident i to ke cha, thi a na ta. Cha cha to ta, pham ha pa ri mo ta, rai she ke cha, accident i to ti le ta, a company zo thi kha yo. Cha cha thi li na ra cha ta, a ma rai to ta, lo o ma ni. Cha va cha ta, rai she mo ta, lung lung, pham ha dai nga ve. Mo, pham ha pa ri mo ta, mo to lung lung, mo nga ve. Zu e sa a hre la ra hre la na ma cha kha. Cha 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 ri khai cha kha ma cha ta cha. Ki mai cha safety cha. Am phu po cha ta safety cha ve. Cha va ta. Ama khi ma ra, am phu po, ama di khi me se va cha ke cha. Dei fe na, te ta, rai she ka la hi la. Ama she na, rai ama cha ko nei hi cha. Dei fe ta ta rai ma she re na, ma rai cha e, te kha. Vaw rei khei va cha ta, a rei chi va za hluhpi a o, a rei chi va chô le kha ta, nama ta pachâna chu na vaw thai bie la, hmê la le ta, hi bie a vaw rei ti hi ta, nama cha ta a phu va cha khe cha, za le hra la, nama cha ta a phu va cha li khe cha, na khei na da te kha, Ki chen a khei na da cha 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 te kha, comment le ta vaw cha pai la, bie ru na zom hi thia ne te kha, chan cha le ta, vaw rei khei va cha.